Ah, Panji Manusia Milenium nah, jar, piciknya lo, tap, jar, berubah. Berubah lah. Iya, keren banget Panji itu lah. Tapi kalah aja dapat anu, Wiro Sableng 212. Itu dulu lagi. Kapak atau terbang mana? Iya, iya. Itu dulu lagi itu. Inya ilmu kayak apa aja kapak. Wiro Sableng lah. Sudah tabang. Itu dulu lagi lah, Wiro Sableng, Saras tuh nih, superhero zaman 90-an. Ini kaytu nah, bemainan aja dulu. Nah, mungkin kita bulik jua lagi lo, tontonan tadi, banyak tontonan nang anu, Instagram, TikTok tadi, Bego, Bego Lab tadi tuh nah. Jadi kekanakan-kanakan nih lakas tuha pada dulu. Nah, bapacaran, baragap nih, apa boy? Malah. Hari maragap tiang listrik. Iya, ibarat. Kon pisang. Topik terakhir apa? Iya, kekanakan ini kan ibaratnya nih, wahini main game bisa jadi mata pencarian kalo. Iya. Nah, teman cari kayak Jess No Limit kah? Oh. Iya. Jess No Limit tuh. Ada cabang olahraga. Cabang olahraganya ada juga, iya. Game, game, tapi itu ada positif, ada negatifnya jua. Ibaratnya negatifnya tuh aur main game aja timbul anakan ini. Lebih banyak main game ya lo. Ih, ih, game, game aja tarus itu nah, ini nih. Tapi Indonesia kan, kita di Indonesia ibaratnya nih harus belajar jua. Kada apa mulai SD main game, kalau di luar negeri kan game, game aja tarus. Sampai atlet nih, sampai profesional game aja tarus. Oh gitu, di Indonesia banyak pelajaran yang lain. Kayak apa hendak aur game aja kan apa. Kecuali sudah kan ibaratnya sudah tuha, ganal. Main game sambil melempok anak lo ini lah. Aku ada melihati kan. Iya, aja main game sambil melempok. Jadinya sambil melempok nih ada menjurus, ada paham ya aku di pinggir jalan. Ada bisa di lampu merah anu tuh nah. Mana? Mana? Nah aja sambil mengamen tepuk tangan sambil melempok nah aja, ini nah aja, ini nah aja. Tetawa sorang mah. Tangan aja ulang. Ngelempok ada naik lah. Ada urat supannya tuh sudah pagat nah. Ya karena lempok tadi lah. Lempok ada naik harganya lah. Ada naik. Ada naik. Orang apa yang naik? Naik. Ya aku bisa betakun nang di lampu merah tuh. Nah, iya. Imbah aja. Imbah dijulungi 2000 aku takuni ai. Apa jadi ikam lempok nih, hayalan ikam tuh? Ulun nih sebagai Naruto nah, jar. Oh, Naruto. Nah, iya, sambil melempok nah aja. Di lampu merah tuh, Bang. Oh, iya. Anak berubah nah, jar. Oh, iya. Berubah aja. Nah, iya, Bang. Ya macam-macam hayalannya mang aja. Iya, iya. Ini Naruto pang nah, jar. 5 menit lagi jadi anu, jar. Apa kawan Naruto tuh, inget apa? Sasuke. Sasuke ya, iya. Oh, iya. Mau ya aku nih. Untung pas lagi nang kayak di ilmunya kawan gitu nah, ini mang aja tidak. Oh, ini kipai. Oh, iya. Di Rasengan-nya. Rasengan nih. Jadi ada jua habarnya ya lo, ibaratnya turut berduka aja pang yang di sungai anu tuh. Sambil pas keadaan melempok nih. Mungkin inya merasa jadi hantu, ibaratnya jadi atlet renang kah? Becaburnya nih. Pas kada ada mencung lagi. Kalau ada warung lah dalam sungai itu, santai dulu, jar. Belanja dulu nih, jar. Rupanya hayalannya tuh jadi atlet renang nah ya, ini nah ya. Atau juga kolam susu lah, mau campur nah. Kolam susunya mana? Kada lah, ada yang mati lah, meninggal lah. Ini udah melempok, melempok lah, melempok lo. Ditamparnya kawannya nih. Tok, meninggal. Kenapa? Bekelahi mending, tampak bekelahi pang. Meninggal. Iya, ada aku dulu waktu kuliah tuh lo, empat anu, empat kasus. Ada kekanakan, kasusnya ini kekanakan melempok, melempok, ditamparnya meninggal kawannya ini, inya yang jadi anunya, iya, terdakwanya dah. Itu yuk anu sampai rekonstruksinya tuh empat, kayak melempok dia. Melempok. Tapi dasar kayak apa? Ini anu tuh, mun ditampar langsung. Kenapa kayak apa kah, tangkap kah lah? Sudah, sudah tenggeng lah. Lalu luka dalam. Maka itu kekanakan yang umur yang 7 tahun, 8 tahun. Nah, bisa sudah melempok. Jadi main game ini ada positifnya, ada negatifnya jua lah. Positifnya tadi mun dituguli, mun harat lah. Mun harat dituguli, harat ini kawa jadi atlet ya lo. Jadi lo, peralatannya lengkap kurang. Iya, asal jangan jadi hantu ya. Tapi pas sudah ganal pang, ibaratnya sudah lulus sekolah tuh hanyar kawa dituguli main game tuh. Ibaratnya kalau masih sekolah ini baik fokus belajar gitu. Iya, menyusahkan kuitan aja, ya Allah. Belum kayak yang ada nih pengangguran. Aur game. Game, game. Kita ubah surga kan ya. Kita ubah surga kah nih. Apa surga? Nah, surga. Ubah lah. Surga. Nah, Surga. Woi, sudah nih. Ubah lah. Nah, surga, surga. Ilustrasi surga. Bujur aja lah surga nggak ini nah. Ilustrasinya. Oh, kan. Ilustrasi. Ibaratnya kan ada bukunya lo. Oh, iya, iya. Buku surga, neraka, neraka ada lah. Iya, neraka, neraka. Iya, gambarnya. Setan, iya, kayak babi, orang. Iya. 300, 300-an pokoknya. Iya juga. 300 lagi ya lah. Eh, 300. Biasa 500 kan? Oh, 500 yang ganal lah. Ini ada yang ganal, ada yang halus mungkin. Halus. Iya. Kotak rokok. Kotak rokok yang halus 500, wahini kan 10 ribuan dah. Iya. Pokoknya yang nerakanya tuh banyak banar anu kertasnya. Mun surganya dikit, tipis aja, paling tiga lembar, empat lembar lah. Anu ini surga, surga dan neraka aja. Cuma jadi di lidahnya. Ada lagi ya? Nah, tukarakan buku tuh. Mun kakak aku tukarakan, ditukarakan buku gitu terus. Iya. Karena sini aja. Nih, baca buku neraka. Mutani lah. Kadang mau tani pang disuruh kayak itu. Bisa mulai halus dia lah. Segera. Nah, masih ada, ada. Buku, iya, neraka ada tuh. Dulu kalau cerita nabi-nabi. Neraka tuh yang legend lah. Neraka tuh yang legend. Buku neraka ya lah nah. Buku neraka. Nah, itu surganya paling anu kan, oh ini jar, oh yang kayak model taman. Wah, nyaman banar di surga nih lah. Mendengar kisah rancak tu nah. Anginnya sepoi-sepoi. Anginnya sepoi-sepoi. Ngantuk aja. Anak bidadari nyaman ya lo. Iya, nyaman anu lah, lawan anu aja lah. Kita tuh umur 30-an aja lah. 30-an ya, kalau aku 30-an ya, nah kayak ini aja jadinya. Kada kawa tuha, kada kawa beranak. Kayak itu bang lah. Kayak itu aja selama-lamanya kekal. Oh, iya. Anu kalau bidadari kalau ini nih, mun meninggal bujang kalau lah. Bidadari di sana aja lah. Mana ada nih kan? Oh, itu kan. Jadi dengar-dengar anu ya lo, kisah orang tuha dahulu tuh ya lo, menceritakan tentang surga tuh ya lo. Iya, kayak orang tuha dasar ada anunya. Iya, tadi mah. Ada. Dalilnya ada. Janji. Oh, iya, iya. Janji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya lah, di surga tuh gini gini, yang neraka kan gini gini gini, yang buka aurat tadi yang ditombak dari musuh aja. Tombak ini gambarnya Dari mana? Dari mana? Dari dubur ya lo. Coba ini aja. Ada lo gambarnya ini itu lah. Wah. Aja. Ini aja yang lidah tuh ya. Anu Lebar. Gosokan, pak, yang gosokan ya. Ingat lah? Ada Kayak gosokan arang. Ini mau aja. Lu baik. Gosokan ada, gosokan lah. Ada yang baca lah. Ada yang gosokan arang. Ma. Ternyata bule. Lah kebayangan. Kalau yang ini nyampe ada apa ya? Jadi yang potong tuh rancak berdusta lah. Gitu. Dusta ya lo. Yang ada tuh dia lagi di Itu apa lah? Kayak setrika, hukumannya apa tuh? Soalnya kanakan kebayangan nih mau melihat neraka itu. Tapi kan bilang membayangkan ini nah ikam. Rasa bersemangat tuh bang ikam. Oh, ini kan. Enggak. Semangat banyak hidup nih model kayak apa ya di orang tuh. Abang kawa dijalanakan, dijalanakan ya lo. Nah, sunah Rasul. Ada ya tadi pacangan diampalas di neraka, diampalas. Nah, digisang malaikat. Digisang malaikat. Di bulan yang kayak bola pingpong lah ya. Mati akal. Kayak teh beculup nah campurakan malaikat. Ada kenyamanan. Menggurak, menggurak. Jadi tulang, ini membulik tulang. Gitu. Kayak teh doang nah. Sedih, sedih lah, sedih lah. Sudah di dunia sedih, di akhirat sedih jua. Kayak apa? Kayak lagi. Makanya perbaiki diri, sanangnya mana anak nyaman. Anu aja lo, ada aku keingatan lah. Apa? Ibaratnya tuh dosa lawan pahala tuh kayak air banyu putih lawan minyak lamak. Minyak anu. Ada campur. Minyak goreng. Ya, ya. Minyak goreng campur lah. Itu lah. Kita masukkan tetap aja ini pahala di dosa. Kada kawa campur. Itulah. Kalau campur, belum mendengar tuh. Kayak itu panggilan kita dosa tuh dosa. Ketinggian apa? Misalnya lah ya. Pokoknya kayak itulah ini. Iya. Mun kawa. Mun dosa tuh dosa aja. Kenapa? Oh, iya. Jadi dua itu ya. Oh, itu sih. Kan timbangan lo. Nah, kan ini. Makanya bulik, bulik ke rumahnya, cium batis kuitan. Surga tuh ada di telapak kaki. Telapak kaki. Nah. Nah. Yang lagu anu Agnes Monica. Apa tuh? Di mana terletak surga itu biar kutemukan di telapak kaki ibu. Lain, boy. Lain, boy. Lain. Itu lagu Agnes Monica itu. Di manakah letak surga itu? Biar kutemukan di telapak kaki ibu. Lain, boy. Lain, boy. Diriku yang jatuh. Jika surga dan Oh, iya, iya, neraka itu, itu. Tak pernah ada. Lagu, lagu kuitan lah. Itu bujur. Ya, nang kita nang media anu, judulnya nih Surga dan Neraka. Judulnya nih. Eh, mbak bang apa ini? Ya. Ya, pesan-pesan untuk YouTuber terkenal. Jess No Limit. Limit itu habis lah. Yes. Limit itu kan tanpa batasan. Batas. Ah, Jess tanpa batas. Gila, Jess No Limit. Anu, kawa kah lajari Jadi kami main game Ih, supaya kami bisa ya. Supaya kami bisa jadi atlet. Atlet apa? Asian Game. Atlet Mobile Legend kan? Atlet Ini menginspirasi yang ada-ada nih nah. Closing, guys. Closing, guys. Ya. Oh, enggak kan? Ditutup dulu, close dulu. Iya, sekian video dari kami. Tolong minta like dan subscribe-nya di bawah di sini. Ini. Ini kan. Dan komentar. Ya, dan komentar. Yang Yang Pedas-pedas. Pedas-pedas. Kritik pedas. Nah, kritik pedas. Nah, sama kayak yang level 1000. Level 1000 supaya membangun karya kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys.